Păng hlơi lăng mơ̆ng YouTube anai lĕ, anai hơ̆k mơak hrơi Noel nge lơ 25, blan 12, thŭn 2018 anai. Anŭn hơ̆k mơak biă mă yơh. Anŭn mơi rai ngui giŏng laih, lu ayŏng adơi rai anai, ƀiădah lĕ. Anai lĕ ayŏng Hi. Mơi rai đơi. Tah dŭm thŭn dŏ čar Mi? 10 thŭn. 12, ơ? 12. 12. Thŭn 2017, thŭn 2007 truh thŭn 2018 anai. Anŭn mơi čang ră pơthâo brơi kơ ană plơi abih bang mơnơ̆ng djuai thâo kơnăl lăng ngui mơ̆ng YouTube anai. Kâo kiăng tơña ayŏng Hi, hiư̆m pă tơlơi pơplih ih lĕ hơdip mơ̆ng čar Mi so čar Việt Nam ta lĕ? Kiăng ră lĕ, tui ta tơlơi hơdip ta mơ̆ng čar Mi lĕ. Ta rai pơ anai lĕ, ta mĭn lĕ kiăng lĕ abih bang ƀing ta ha sa pran jua. Thâo ta lĕ thâo gum gop. Ta rai pơ anai lĕ ƀu djơ̆ lĕ ta kiăng rai čar Mi anai kiăng rai ngă gao kơ ta pô. Lu ta rai pơ anai lĕ yua hơget ta rai? Ta mĭn lĕ ta rai pơ anai lĕ kiăng abih bang ƀing ta jing sa pran jua. Yua anŭn ta ha sa pran jua anŭn yơh ta lĕ, anŭn ta lĕ ta dưi giŏng nao bruă hơget ta kiăng mơ̆ng plơi ta dih, mơ̆ng Việt Nam dih. Anŭn lu anŏ ană gre ta rai pơ anai anŭn yua hơget ta lĕ, ta hmâo tơlơi đaŏ. Ta lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ, yua hơget ta abih bang ta ƀu thâo gum gop? Kâo ƀuh nao, yua kơ kâo ƀuh nao čô lĕ thâo, čô lĕ thâo, yua anŭn yơh jing ta lĕ tơlơi anŭn lĕ jing abih hmâo kơ yom kơ ƀing ta. Ră anai ƀing ayŏng adơi ta dŏ čar Mi anai, brơi kơ abih bang ƀing ta ha sa pran jua. Ta lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ. Tơdah lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ yua hơget ta ƀu thâo gum gop lĕ kâo ƀuh nao. Kâo mĭn hrup ta ka hmâo tơlơi đaŏ. Tơdah lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ kơ ană pơ plơi dih, Việt Nam dih lĕ ñu phara. Jing lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ abih bang ƀing ta jing yơh. Ta tui ha sa jơlan đôč. Tơl rep anai lĕ, kâo ƀuh nao abih bang mơ̆ng ană gre mơ̆ng čar Mi anai. Dua klâo čô hơbôh mục sư, dua klâo čô hơbôh mục sư ta lĕ tơlơi đaŏ čô lĕ thâo, čô lĕ thâo. Ta ƀuh nao bruă anŭn lĕ, yua čô lĕ thâo thâo, yua hơget ta ƀu thâo gum gop lĕ? Kâo ƀuh nao anŭn, anŭn kâo kiăng ta lĕ tơña kơ ih, tơbrơi ih ră anŭn hiư̆m pă anŭn ană gre ta pơ čar Mi anai, ih ră brơi ƀing ta lĕ kiăng ƀing ană gre ta pơ anai ñu thâo ƀuh bruă ta ră rơđah lĕ djơ̆. Mă tơl ƀu djơ̆ lĕ jing pap brơi. Anŭn ih laĭ glaĭ. Kiăng thâo kiăng ră mơ̆n ană plơi ta ƀu djơ̆ lĕ bruă ngă ta kiăng ngă lĕ hăng jing ôh, tơdah ta ƀu hmâo tơlơi pơgop. Ƀu hmâo tơlơi nom, ƀu hmâo tơlơi lŏ gŭ ta pô. Đe lĕ ai mang đôč, čơrê ta lĕ đuč đač đôč. Ƀu hmâo tơlơi klaih kơ ană plơi pla, klaih ƀing ta, ta dŏ anai dŭm pluh thŭn ta mơ̆n. Mơ̆ng ơi yă sô, mơ̆ng Phurô rai truh mơ̆ng anai. Yua kơ hơget? Ƀu hmâo lĕ tơlơi rơgơi hơget ta. Tơlơi rơgơi abih bang mơnuih ta, ƀu hmâo tơlơi rơgơi, ƀu hmâo mơnuih mluk, ƀiădah lĕ ƀing ta dưi ngă hơget bruă ta kiăng, ƀiădah sa tơlơi gop, tơlơi lŏ gŭ ta pô. Anŭn yơh hmâo tơlơi ană đĭ kơ yar ta pô, wơ̆t kơ ană plơi pla ta mơ̆ng kring krang ta tih. Yua kơ ană Jrai anai thâo bĕ. Ta dŏ anai pluh dŭm thŭn ta ƀuh lĕ, čô čang ngă akŏ, čô čang ngă akŏ. Pô anai ngă mục sư, tơ sang anŏ ñu pô, pô dih ngă mục sư, tranh giành găp anai dih. Yua kơ anŭn yơh tơlơi čê rê ta pô. Ƀiădah ta ngă khua, anŭn kơ mơ̆ lĕ kiăng ngă khua lĕ ñu tŭ. Ngă ñu pô yơh. Laih anŭn ngă khua hrup tơlơi čang ñu hơai yơh, djai ñu nă ñu dơ̆ng đĭ. Ƀu djơ̆ bruă anŭn tơdah ih djai ih nă đĭ, djai pô anŭn ayŏng adơi pô ngă pă. Anŭn bruă čar dah lĕ bruă ih pô? Anŭn bruă ih pô đĕ anŭn. Ƀiădah lĕ, tơdah ih sĭt nik ih bruă čar, ih khŏm gop, gum gop, ta bầu cử. Ta plĕ hră, jai lĕ ngă khua đĭ pơkŏ. Anŭn ta yua khua. Năm thŭn wơ̆t đuaĭ khua ta. Ta pơplih hĭ khua ta. Plĕ hră hlơi lu, mă ñu anŭn yơh ngă khua. Anŭn ta hmâo tơlơi pơgop, abih bang čih djuai ania. Kơ lĕ djuai ania Jrai ta pô kơ hmâo gop mơ̆. Laih anŭn, djuai ania Đê anai, Kơho anai, Mơnông anai, Hnar anai, Jrai anai. Ta hmâo mă čih. Ta lĕ dŏ amăng vùng Tây Nguyên, Central Highland dih. Ƀiădah ta ƀu hmâo tơlơi gop, hiư̆m pă thâo jing ta? Pô anai lĕ kăn kaĭ pô dih, lĕ ñu sĭt, pô dih sĭt, ƀu hmâo ñu sĭt, ƀu hmâo ñu djơ̆ ôh. Kơnơ̆ng sa tơlơi gop, sa pran sa jua, laih anŭn lŏ gŭ ta pô. Đĭ brơi sa čô. Ƀu dŏm ñu hmâo khua mơ̆, ƀu Jrai ta, hiư̆m pă ta ƀu hmâo khua? Dŏm tŏp rơ̆ng čim brĭm djŏp mơta mơnơ̆ng nuă ñu hmâo akŏ hmâo khua. Pơ ƀu Jrai ta ƀu hmâo khua, pơ glai ta glai ta prŏng. Mơnuih ta sĭt ƀiădah glai ta prŏng. Tơdah hmâo tơlơi pơgop, tơlơi đăp kơnang, laih tơlơi pơpŭ luă gŭ găp. Laih anŭn ƀing ta huăi hmâo tơlơi gao ang ôh. Ƀing ta či hmâo čar. Yua anŭn yơh kâo laĭ ƀing ta dŏ čar Mi anai, thŭn ƀơ̆n kăn kaĭ, thŭn ƀơ̆n kaĭ, ƀu hmâo tơlơi plih ôh kơ ta pô, ƀu hmâo tơlơi plih kơ ană plơi pla ta. Yua hơget ta ƀu hmâo tơlơi pơgop, ƀu hmâo tơlơi luă gŭ pô, ƀu hmâo tơlơi đăp kơnang. Tui anŭn. Anŭn mơ̆ laih ta ƀu hmâo tơlơi klaih kơ ană plơi pla mơ̆ ta laih. Ƀu djơ̆ laih, ôh, pô anai rơgơi tui pô anai. Kâo bơm mơtô sa čô pô đaŏ, ñu đaŏ tong ten. Ƀu djơ̆ ih kơnơ̆ng nao đaŏ pơ ñu lĕ ih nao plơi hiam ƀu hmâo. Tơdah ƀu ngă tui ăt ih kăn hmâo tơlơi klaih lĕ. Kăn ih nao mŭt plơi hiam lĕ. Bruă mŭt plơi hiam lĕ, yua pran jua ih pô, ih ngă tui, ih ngă djơ̆ hăng dră Ơi Adai kiăng. Yua anŭn ih dưi đĭ plơi hiam. Ƀu djơ̆ ih đaŏ mục sư sĭt lĕ anai anai. Ôh, kâo dưi mŭt plơi hiam, mục sư mŭt kâo mŭt tui. Hmâo, tơdah ih ƀu ngă tui bruă anai kăn dưi mŭt lĕ plơi hiam. Ƀu sa sŭ mơnuih ƀu ƀuh. Ƀu thâo mơ̆n. Gơyut ƀing lu ană Jrai ƀe ta lĕ. Ñu lĕ đaŏ anai sĭt, đaŏ adih sĭt. Ƀiădah ñu chính thức, ih ƀu ngă tui yơh pran jua, ih hiư̆m pă ih mŭt plơi hiam lĕ? Tui anŭn mơsĕ mơ̆n tơlơi anai mă bruă kơ chính trị anai, tơlơi đaŏ anai. Mơsĕ lĕ, ôh, kâo đaŏ Ơi Adai, kâo kơnang Ơi Adai đôč, kâo ƀu ngă ôh chính trị. Tơdah ih ƀu mă bruă ôh hlơi čem ih. Hlơi čem ih. Hlơi đaŏ. Ih đaŏ mơ̆ ih mă bruă mơ̆ anŭn Ơi Adai tuh bơni kơ ih. Ih mă bruă kơ čar. Mơ̆ ih mă bruă sa đeh kơ mơ̆, ih nao bruă công ty. Čem rong sang anŏ ih pô laih anŭn duh sang, duh xe, djŏp mơta, mơnơ̆ng nuă, dêh ƀeh mơ̆ng ih. Bruă công ty anŭn ih pơyơr Ơi Adai. Ƀu djơ̆ lĕ ih đaŏ Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai či brơi plĕ ra prăk ih piơ̆ piơ̆ pơ sang ih. Mơ̆ Ơi Adai kơnơ̆ng ñu hmâo tơlơi gru mơyang ñu wai lăng ih, huăi dŏm ruă anai. Huăi hmâo tơlơi anai tĕch hnĕch anai. Huăi hmâo tơlơi sui seo ta anai. Lu mơta ñu hmâo tơlơi mơak kơ ih, ñu wai lăng ih tơlơi anai, yang hiam dŏ ih nao ñu wai ih pơ ih kiăng nao. Tơlơi mĭn ih mĭn hơget ih či kru. Laih anŭn či hmâo, rơkâo či ƀuh. Hră Ơi Adai čih abih lĕ, ƀu djơ̆ ih đaŏ Ơi Adai lĕ. Ôh. Kâo hmâo tơlơi klaih yơh. Tơdah ih ƀu ngă tui hiư̆m pă ih hmâo tơlơi klaih. Tui anŭn kâo laĭ. Ayŏng adơi ƀing ta brơi thâo hluh, ta hrăm hrăm bit. Tơdah ta ƀu đăp kơnang ôh, čô čô kăn kaĭ kaĭ. Hơtuh thŭn dŏ čar Mi. Ƀu hmâo tơlơi tui yua kơ ta ôh ayŏng adơi. Brơi ta hmâo tơlơi gop đăp kơnang, đĭ bĕ sa čô. Ta khŏm hmâo khua, ană Jrai ta. Anŭn kâo laĭ, hiư̆m pă ih kơmĭn lĕ. Ih kơmĭn lĕ, tơlơi hiăp ih lĕ, lĕ soh. Kâo ƀuh anai tui lu ană Jrai ta dŏ amăng čar Mi anai, tui kâo ƀuh. Tơlơi anŏ ta ƀu thâo gum gop, ană Jrai ƀe ta tui kâo ƀuh. Tơlơi đaŏ, lĕ kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai đôč, ta ƀu dưi ngă ôh. Dưi ngă ôh kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai, tơdah kơnơ̆ng iâu laĭ yơh ƀu nao ôh hiư̆m. Ƀu nao mă bruă hiư̆m pă. Ƀu thâo ôh. Ih ƀu thâo mă bruă ta lĕ, ih ƀu hmâo mă bruă ƀu yơh ñu, ih ƀu hmâo mă bruă, ih kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai yơh. Tơdah Ơi Adai čem, ih soi lu lu lĕ bah, ih ƀu hmâo. Iâu laĭ Ơi Adai. Ih nao mă bruă. Ơi Adai djru ih. Ơi Adai wai lăng ih hiam jơjăn. Đi xe mă rơ̆k jơlan, ƀôdah Ơi Adai wai lăng ih hiam jơjăn. Anŭn kah hmâo prăk. Iâu laĭ Ơi Adai. Ta laĭ, ơ Ơi Adai, anai kâo ƀu hmâo bruă, kâo kơnơ̆ng iâu laĭ ih nanao ană ih yơh. Ƀôdah Ơi Adai glŏm anai soi hlup hlup anŭn kah hmâo. Yơh anŭn kâo laĭ ƀing ayŏng adơi ta đah ta thâo hluh, kâo ƀu thâo hluh lĕ. Kâo lĕ ƀu thâo hluh kâo hiăp, kâo ƀuh anŭn. Samơ̆ ayŏng adơi rŏ mơ̆n anai rơgơi. Rơgơi, ta ƀuh anŭn tơlơi rơgơi anŭn lĕ jing hmâo tui yua tơm pah ta pô đôč. Hơget kâo laĭ tơm pah pô. Ta thâo, ta thâo Mi weh. Ta laĭ, ôh. Ană ta rai pơ anai, yua hơget ta rai, ta rai yua kơ tơlơi ta tơnap tap, ƀu djơ̆ lĕ ta ƀu kiăng anŏ, anŏ ƀing ta lĕ mơnuih ti juă ta amăng plơi dih ôh, mơnuih mơbiă. Pŏk plơi ta dih, ta lĕ ƀu phân biệt ôh. Yuan tŏ, Jrai tŏ. Ta ƀu phân biệt ôh. Tơdah lĕ ñu djă akŏ, Yuan anai lĕ, ñu djă akŏ ta lĕ. Tơdah ƀu phân biệt tơ ƀing ta git ta năng hơl ñu. Ñu dŏ hăng ta, ta dŏ hăng ñu. Ta ƀu dưi hơl ñu. Ta hmâo tơlơi khăp, yua ta hmâo Ơi Adai. Ƀơi ñu lĕ ñu ƀu khăp ƀing ta ôh. Čang pơdjai ta, ƀu lĕ nah ta mĭn gơgĕt mĭn čang djai ta. Yua anŭn. Tơdah lĕ, Ơi Adai brơi ƀing ta lĕ, ha čar, mơ̆ng čar Mi anai lĕ, yua mơ̆ng dơi ta lĕ, thâo gŏp, hŭm gŏp. Abih bang ƀing ta lĕ nao ha glan. Đaŏ tŏ, đaŏ tŏ. Mục sư lu, mục sư mă tŏ nao ha glan, thâo hŭm gŏp. Ƀing yŏng đơi ƀing ta pơ anai. Anŭn kah hơ̆ng pă ƀing ta mĭn lĕ ană plơi pla ta, ană plơi pla ta dih. Tơlơi anăp ta plih glan. Ta tơlơi ƀu thâo hŭm gŏp ôh. Tơlơi đaŏ lĕ kiăng kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai đôč. Tơdah ih mơ̆ng Việt Nam ih čang rai pơ čar Mi ih kơnơ̆ng dŏ kơ sang iâu laĭ Ơi Adai hiư̆m pă. Hơ̆, pơ čar Mi. Ƀu ôh. Anao hăng tơlơi plih glan, tơlơi anăp ta mơ̆ng kroh noh kơ ia anŭn Ơi Adai wai lăng ih iâu laĭ Ơi Adai anŭn Ơi Adai dưi brơi truh čar Mi. Ơi Adai kơnơ̆ng tơlơi gru, tơlơi gru Ơi Adai lĕ gru čang tui wai đôč. Gah jơlan anao. Hrup hăng tơlơi gru. Hu Ơi Adai gah, yang teh hu pi čah hu, hrup anŭn. Rô ƀing ană plơi ta. Ană Jrai ta mơ̆ng čar Mi abih bang ƀing ta sa pran jua. Ƀuh, yơh lĕ ană tŏ. Tŏ. Thâo Mi anai dih, pô anai. Thâo Việt Nam kơ kĕ. Ƀu thâo Mi ôh, tui hơget ñu blŭk, glan ñu nao, glan djơ̆. Ta čep dua, glan djơ̆ anŭn ta tŏ, ta. Tui yua kơ abih bang ƀing ta anŭn. Yŏng đơi ta tŏm thâo luh ta ñe mơ̆n abih bang ƀing ta anai yua kơ. Ta lĕ ta rơgơi, kâo ƀuh, ta ƀuh hmâo tơlơi rơgơi ôh. Tơdah hmâo tơlơi rơgơi yua kơ abih bang ƀing ta ƀu djơ̆ ngă sat mơ̆ng jua thâo gŏp lĕ. Kâo ƀuh, tơlơi anŭn lĕ tơlơi ang ta pô, tơmpah ta pô đôč, tơmpah djai kơ amĭ ama yŏng đơi ta pô đôč. Bruă anŭn ƀu hmâo tui yua ƀing ta ôh. Tơdah ta lĕ ta rơgơi, abih bang ta kâo lĕ kâo rơgơi, rơgơi. Nuih blŭk tŏ, nuih sat tŏ, abih bang ƀing ta sa mơ̆ng jua gŏp. Anŭn yua. Abih bang ƀing ta. Nah, tui anŭn bơni ƀing ta lĕ anŭn pơanăp mơi či hiăp lu ta, ta năng nanao. Brơi ƀing ta subscribe. Anŭn hơget lĕ ngă video ƀing ta či ƀuh pơanăp anai. Nah, anai lu.